އައްސަލާމް އަލައިކުމް. ކޮންމެ އަހަރެއްގެ ރަމަޟާން މަހުގައި އިމަގުން ބާއްވާ ހަރަކާތްތަކުގެ ތެރެއިން ހިމެނޭ ނަވުރުމާގެ މުޅިން އާ ސީޒަނަކާއެކު މި ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު މުޙައްމަދު އަދިޔަން އާދަމް. އަދި އަޅުގަނޑު ޒާއިން އަޙްމަދު ޒިރާން. މި ހަފްތާގެ ޕްރޮގްރާމް މި ގެނެސްދެނީ އިހަވަންދޫ ފެނަކަ ބްރާންޗުގެ އާ އޮފީހުން. މީ ވަރަށް ހިތްގައިމު ތަނެއް، އަދި އެހެންމެ ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ ތަނެއް. ޒާއިން، އެހެން އަހަރުތަކެކޭ އެއްގޮތަށް މި އަހަރުވެސް މިކުރަން ޖެހޭ ކަމަކީ، ކޮންމެ ހަފްތާއަކު ދޭ މަސައްކަތެއް ފުރިހަމަކޮށް، ރަނގަޅު ޖަވާބު ކޮމެންޓް ކޮށްލުން. ދެން އެ ފަރާތްތަކުގެ ތެރެއިން ގުރުލައިގެން ހޮވޭ ފަރާތަކަށް މި ލިބިގެން ދަނީ އިނާމެއް. އެހެންނޫންތޯ؟ މިފަހަރުވެސް މިއޮތީ ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކަށް ކަމުދާނެ އިނާމެއް ދޯ އަދިޔަން؟ އާ، މިފަހަރު މި ލިބިގެން ދަނީ އިލެކްޓްރިކް ގްރިލްއެއް. ބާބަކިއު ހަދާ ފަރާތްތަކަށް ވަރަށް ބޭނުންތެރި އެއްޗެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރެވޭ. އަދިޔަން، ހިނގާ މި ހަފްތާގެ މަސައްކަތަށް ބަލާލަމާ. މި ހަފްތާގެ މަސައްކަތުގައި މިއޮތީ ތިން ބާވަތެއްގެ މޭވާއެއް ދީފަ. ކޮންމެ މޭވާއަކަށް ވެސް އެބައިން ވަކި މިންވަރެއް ދީފަ. އެ އަދަދު ހޯދައިގެން މި ޖެހެނީ އެންމެ ފަހުތަން ފުރިހަމަ ކޮށްލަން. އަދިޔަން، އިނގޭތަ ޖަވާބު؟ އާ. ޖަވާބަކީ ކޮބާ؟ ޖަވާބަކީ 29. ފުދޭ ވަރަކަށް ގިނަ ފަރާތްތަކުން ޖަވާބު ދިމާކޮށްފައިވާކަން ފާހަގަކުރެވޭ. ނަސީބުވެރިޔާ ހޮވާނީ ގުރުލައި. އަދިޔަން، ހިނގާ ގުރުލަމާ. މި ހަފްތާގެ ނަސީބުވެރިޔަކީ އަޙްމަދު އަހްމީން. މަރުޙަބާ އަޙްމަދު އަހްމީން. ކުރިއަށް އޮތް ހަފްތާގައި ބައްދަލުވާނެ ކަމުގެ އުއްމީދާއެކު ވަކިވެލަން. ވައްސަލާމް އަލައިކުމް. އޮޑި ހައްޔަރުކޮށް މަބެލީ އޮއެވަރު.